La, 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 la. Ay, me. Kulaan to man eh. So, pasasaliw ko ya tawyo. Ipapasaliw? Anggapoy imbagay bala sanen imalisak. Intext ta ka ya manaliw kay tawyo. Intext yo, ha? Antaw dia ak ed basketbolan, intext yo, ha? Panon to tan, eh? Manluto ak, anggapoy ganggan ko, say sarili, ilaban ko, nagaritan lanang. Antoy antak ey, anta imakar ak, natan ak labat imakar, linma ak diman ed basketbolan ay. Walay galaw da ramay kabat ko ay, di akila ak. Karkilan akar. Ba, manluto ak lalanti. Manaliw ak ni usaren ko. Dapat ibaga yo no onalis ak, pian no kasabik, awit ko lamay tawyo. Antoy kanen tayo ey, anggapo. Ugto la. Kato-kato ka la, mailuto ka ey. Akulaw kargay tawyo. Akin a, anggapo lay arum a nailuton putahe sirin? Kakapan-adobo tayo nen benben. Adobon manok. Adobon adidas. Sa natan, adobon baboy. Sikato lanti akeradi tan ay ya iluluto. Say anggapo labat et tawyo. Anggapo, ta agko abasa lanti text yo. Mantext kayo. Wadya ak ed basketbolan, natan ak labat lalanti imakar. Awit ko tay cellphone ko. Parad kin. No bilang walay nalmo kon chicks diman ay, di walay ipakabat ko ed sikayo. Pakabat mo tay ulom. Anggapoy gunggona to tay cellphone yo. Agkayo mambabasay text. Kabat. Alangan ya, kin mo, mambabasketball ka, mandidribble ka. Bembem mo may cellphone mo. Antoy ibaga da ed sika ey, di ambagel. Nanbasketball ka sirin. Akin et ag ambasa tay kawes mo ay? Siyempre, nen niman, ambasa. Nen nanggalaw ak, natan amaga la, ta nambantay ak labat la. Say cellphone, pang-emergency tan. Talo no anggapoy kailangan diad abung ay. Akin a, antoy napala yo tan ed kina basketball a, nakuartaan ka? Chicks. Chicks. Chicks lan chicks, wala d ulom. Nitan, anggapo lay nipangan ay. Chicks ni ulom. Arawdawi tindaan dia ey. Dapat nen niman, imbaga yo la, pian kasabik dia ey, wala lay asaliw ko. Iduro ko labat la ed sikayo. Wala tay text yo, ya, imakar ak. Natan ak labat lalanti imakar. Agko ni nengnengnengen so cellphone ko lanang, ta bisi ak diman ay. Lulukon mo ak, ni? Mantibukel tay. So? Kulay kawes mo ay? Tutan. Ni? Mantibukel. Anggapo. Ni? Dia tay cellphone mo, ta nengneng mo. Ni, oh, nengneng mo, ah. Tutan. Ni, mantibukel. Eh, aliwa, karapas yan. Nengneng mo. Anto tan ay? Ay, abalang ko, analiw ka la. Panon ertan? Papila ba ya? Gapo ya. Bakla ka? Hindi, pangibaga tan. Akin ambalangay lupam ey, singa tinatampal ey. Imbagak ni, no antoy napalam ed basketball, anta lanang basketball so gagawaen mo. Wala so napalak. Anto tan? Siyempre, laki. Kailangan ko man iran suportaan a. Tropak iraman eh. Siyempre, support ko ran maong. Go, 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 go! Kuan ko, malayo. Akalmo ak na boylet ko diman ay. Di, oh, kanto. Bakla! Manaliw ka na tawyo!